Kay bullukuku ñukanchik Tena shimi ninchik, purutu pukunchu. Chika Santiago, kan wawa ashkay yapa mancharik ak kanki. Ari. Imasna iyay charinki bullu chi. Bueno, ansa iyayra charini ñuka wawa ashkay, mashti ña llandu tukuna horas ña pasak aka, mashti shuk media hora, hora ima chay, pero ña ñuka mashti yayawna, ñukanchik ninuka ña, uktalla puñuychik. Manapika, imaray bullu, Purutu pukunchu. Purutu pukunchu, bullukuku, mikuy shamunka kan. Imasnara uyarikan? Purutu pukunchu. Shina asiushka cuenta. Chita uyasha ñuka. Kuti, kuti rimay imasnara uyarikan. Chita uyasha ñuka mashti bayta ukuy ña voltearisha. Pillurisha puñun. Ari. Dzaslla puñukapay. Mancharisha, maykanpi ñuka ansa wakani. Chita uyasha. Pero ñuka yaya ukta puñunki, mana uyarishkay. Mana kasun. Shina, no, mana, ñuka manchakani. Mana uyashkay, pay nishkay ña puñuy ya, sino nisha. Ukta puñunki nikani. Ñuka rasha. Kan mana dzaslla puñunki, purutu pukunchu. Puñukani. Chi ratuy pay puñukacha. Shinakpi kan Bélgica imasnara, kanpa yaya imasnara? Ñukanchik randika pukllaw mak aranchik waykuy kan kayutu ak ara chika. Pukllawnchik allpaypi chika pukllawshka ñuka ña ukta puñunkichik. Ñuka mana bullukukuta kayaklayta, ñuka bullukukuta kayasha nikpi, ciertota ñawta shina ña manchawnchik wawa asha. Chayka nik ak ara uyapi ña chay bullukuku, bullukuku kuku. Chayka kankunata tapunmi, kanpa wawakuna manachu puñushkan nishami tapun. Kankuna na puñuna munakkunata ñawi muyuta upik shamunkarawn bullukuku nik mak ara ñuka. Chayka kayutuma kallpaka unay ña cobija ukuy pillurishaka ña puñunchik. Chayka chay bayta ukumanta itsan imashina rikurikshi shamunka nisha alzasha rikunchik kana awama ima baytata alzasha. Chayka rikupi mana. Chayka yaya ñukanchikka puñunkami rawnchik, imashina rikurikta shamunkarawn nik mak ara ñuka. Chayka ñallami shamunka nik ak ara. Suni kiruyuk man nik mak ara, awa runa. Chimi shamunkarawn. Chayka ñuka ña kunan rimankarawn, ñuka wawakunaka mana tiyanawnchu, ña puñushkam anawn nishami ninkarawn nik ak ara. Chayka pay chay bullukuku kuku chay kutimi tapuwn kankunata puñushkachu anawn manachu puñushka ña tapuwn ña. Mana, ñuka wawakunaka ña puñunkunami. Kaya purutu pukushkaymi llikcharinkarawnkuna nisha rimawn nik akara. Chika mancharishaka puñuk akaranchik ña, chashna puñuchi tukuk akaranchik ña, mana puñunayukta chi pukllasha tiyawurku unay kallpana tukuk akaranchik. Chika alli yachapi anka, watasha manchachi tukuk ashkanchik yanka. Ñukata kay kirurkuyman nikara ya awaruna. Chay kutin manchawnchik, ñawi muyuta upinka ni tukunchik. Chashna manchachisha. Y mana kaparika chara mana puñunchu. Ña, chika chayrayku ñukanchik tapunchik, chika nik akara. Mana chara puñushkachu ñashi ninkarawn ñara chika. Chay chishi shamunka nikara mana kankuna puñukpika. Chi pukllawpisa piñay tukunchik ña uktalla, chika mancharika ña shukray puñuk akaranchik mana pukllasha, ña chi imashti bullukuku ñawi muyuta upi tukushun nisha. Chashna manchachisha puñuchi tukunchik. Y don Pedro, kan wawara shina uyakanki o kanpa wawakuna shina rimakanki? Cierto, cierto, kay cuentoy cierto, ña tukuy llaktay shamushka, cierto, ñukanchikras rukukuna shina nik anaka, paykuna das puñuchinkak nisha, umachisha, cierto, ñukanchik yapa wawa ashkay shina karan ayllumanta wawakuna tantarisha pukllak anchik wankurisha pakllay, ñuka yayakuna pasiankak rikpi, wawapura tantarik anchik, ayllu wawakunawan tantarisha pukllak anchik, ima tunus pukllak anchik, asisha, gusto pukllak anchik llantukama, rukukuna paykuna pasiankama. Y chi away pasiawkuna, rukukuna ninawn ña wawakunara, ña ukta sikaychi awaman ña, wasiyuk yaya riman pay wawakunara, ña sikaychi ukta puñunkak. Shina nikpis mana kasunchik ña wawapura tantarisha ña. Katinchik pukllasha, mas katin rukukuna pasianun, ña las 7 paktan, las 8 tukun, las 9 kan, pasianun pay. Chaypi tiyawshkay paywa wawakunara riman wasiyuk dueño, ña sikaychik puñunama ña, irusta kapariwnkichik. Y ñukanchik nik anchik wasiyuk wawakunara, ama richichu, kankuna rikpi ñukanchik piwa pukllanan. Ña, chay washa ña pasiakpa wawakuna, yayakunas rimanun, ña sikaychik awaman ña. Shamunkami rawn nisha shuk runa, kankunara tapunkak. Shina nikpi, mancharisha sikak anchik awaman ña, pata puntamalla tukuy tiyarinchik. Vela sintishka akpi chay rukukuna tiyakpi chay ñukanchik llantu ukuman ña rikushkanchik. Maypira shamunka nisha. Washa uyakpi kay ima uyarin ansallaman. Chay rikuy. Kankunaramari nanachi uyariwn, kankuna libanarama chay uyariwn, rikuy, uyay, kankuna imashnam nanachinkarawnkichik waktakpi, chaytami uyariwn chay. Ña mancharinchik ña, kankuna libanara. Shina nikpi ñukanchik mancharisha ña rukukunawan parejo tiyarinchik, ña rukukuna pasiankash kashna tiyak anaka paykuna. Rukukuna chanka ukuy ikunchik, ushushikuna mamakuna chanka ukuy ikush tiyanchik. Ukta nisha yayara ninchik, aku rinka wasira. Ña manakpi libachinkaranchik. Mana kankuna nanachinara shina rimunka. Shina nikpi ña, nik anaka mana, ñukanchik asali shamunanka, kankunalla richik wawapura ñanpira apisha. Ñuka nik ani mana rishachu ñuka. Maysa apish libachinka ñukanchikta. Shinasha ñukanchik, kan rimankichik nanachinkarawn kankunayki wakta. Mana munanchik rinka. Risha kan sakirikpi ñuka puñusha. Risha. Shina nikpi ñuka yaya nik aka ña, kuti pasianay ama mas molestankichik, wasiy sakirinkichik. Rimak anaka ña, ña tutayakpika, ña kankuna ña sumak armasha, nina sikiy mikuna ankichik ña. Uyarinkami chi, uyarinkami. Chapak anchik uyarinkachu. Ña punllallara uyari kallarin ña chaypi ña. Maykanpi ña las 6 tukuymantara uyari kallarin ña chaypi. Ña, waw! Runa kapan. Waw! Ima, uyanchik ña. Ñuka yaya nik aka, chi uyariwpi kankuna das ikunankichik puñuna ukuman. Uyanchik, uyakka ñukanchik ña karan dueño pukushkawara ninay kusasha mikuk anchik, nina ukuy satisha, wawa tunura. Palanta pukushka o guiña pukushka, kusasha mikuk anchik tantarisha. Mikushka, ña chara mana chayan, tukuy nusparinchik ukta pukushka chayan. Shina akllayra chi uyarin ña. Shina, waw, waw. Mana, ñuka yaya nikmi ña shamunmi chi, pukushkas mana chayan. Ña pukushka ansa, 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 rupakyak, rupakyakta apak, ukura kallpanchik, punkura tapash churanchik, ashka, ashka kaspikunawan ama shamuchun nisha. Ashka kaspikunawan tapash churanchik. Chillay puñunchik, killparish pukushkara mikura, puñunchik. Rukukuna ranti paykuna shamushaka punkuy, pan, pan, waktash shayakkuna ñukanchik tapasha puñukpi, wawakuna, punku imaranka tapankichik. Wawakuna likcharichik, punku imaranka tapankichik. Kutin tun, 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 wawakuna, ñukanchikka ña chita uyasha, tun, tulturisha, tukuy wawa mana ña uyari paskasha, mana puñuka, parisha, tukuy, chay ukuy rupakyashaka, manan, siriparka ima tulupushi, ima. Chaypi ñuka yaya awara sikashka, awara, chay tapariakta awara sikasha, ikush uku. Ñukanchik puñush sirishkay apash, ya, mashti, ñukanchik cobijara aysash shitash, yaku baldera apasha, awara kapa, chaypi ñukanchik kapin, ima, pita shitamun yakura nisha. Ñukanchik puro wakash kaparinchik. Ñuka yaya, ña nuspa tukusha, ñuka yayara karanchik, chi rimaw, mashti, waw nik chimi shamushaka, ñukanchikra yakura shita. Rikukpi ñuka yaya ashka. Chaypi ninchik, mana puñukuk. Imarasha punku chay tukuy taparin. Mana yaya, kan rimakanki, chi purutu pukunchu shamunka nisha. Shinakpi ñukanchik ama tankash ikuchu nisha, tapakanchik chay kaspiwan. Shina nikpi ñuka yaya asik aka, umukunkarasha, yanka ñuka umachishkara kankuna kirinkichik. Chaymi ashka. Yapa allita cuentankichik.